Lambihan né bedik. Bunga emas to. Magelang India, 14, 14. Oh, yén to man. Ya, ya, menék bin pok 2029 berarti. Lewat PDI. Berarti lewat PDI lewat tangan. Jadi kampanye mangku di. Bapak. Dong opak né. Betua kéné dingeh ja ortané, gén malantik kaki sing idang kemo. Nak matin sing ada do uliané nyén suud matimpah. Engkén Bapak sehat. Gagal. Péjaeng gaya kan kuwi di pempat Kediri poton ciné kéné to. Apun nyet ci ka nyelak né nyelak jit. Pegawai sepatu, berarti mikit-mikit. Biji-biji. Pengen. Ah, muncul kan. Man, masih ngayah mai, bukan kasih ngalih-alih, di malam ini. Inggih, alon-alon Jero Mangku munggah, alon-alon. Ah, nika alon-alon. Tiang bu gagal munggah kan. Gumi dini mula sing ten pegat kén seni. Mayadnya sing pegat-pegat cuman pelinggih di peteluan daja gén pegat. Kumarusken karya agung. Wih, mula Ida Betara hebat makelid. Suak montor ngimang pura pegat. Betara makecos tiga hari tiga malam, cus bim salabim terbentuk lagi sakti gumi di Munggu mula. Bikin yadnya ujiannya luar biasa. Tiang suksma ring semeton sareng sami, ya setungkara ring Pura Dalem Sakenan pun ada 10 tahun tiang ngayah mriki. Kena mangkin malih ngundang ngayah mriki. Yang penting napi? Sami ajak kenak, sami ajak seger, sami ajak rahayu. Yang penting pakedék, pakenyum, paras-paros, sagilik, saguluk, salunglung sabayantaka. Nak mayadnya montorin tujuan to mangalih ané ruwet-ruwet, pang kéné, pang kéto, pang nyandené, pang nyak kéto sing ada, ané ngalih to pang nyak kejang kenyem. Ka pura kenyem-kenyem kejang, ané hobi spirit, spirit pang jalan, spiritual semakin mantap. Daripada di pura mu spirit kalah, keléng kalah, liu makutang keléng di piasan. Ini dang pang nyak menang, menang kangin, menang kangin, menang kelod, menang kelod, gitu. Nak gumi Munggu gumi sugih, pura dalem, kudang dalem, aduh. Wah, gumi sugih. Ngaspal jalan di muka to kudang bulan matutup jalan itu. Kaméken karya né mara ada karya luar biasa mageburan gumi né. Bukan hanya jalan maaspal, kayang pelinggih maaspal. Dini nu mendingan pelinggih coblok truk, jumah sai pelinggih anyudang belabar. Mena jaman pidan, tua pidan, aluh-aluh ngorén, yén ngaé pura beji, nak beji simbolné toya, da magenep gaé nang yan, batu gén bantenin, begitu. Terus simbol bejiné misi yéh, misi bulakan, misi kayu gedé, jeg to gén pragat. Puh, jani ngaé padma jumah. Madedel, wah, lengkap misi naga, naga apa dipijali sini to. Pelingkan gini. Wah, mangku telah mana no, neng, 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 neng. Wah, gitu. Menék, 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 hujan, hujan, hujan. Mana karo udah berdua, mangku pura betén udah berdua, kéné ngeléneng, belabar betul. Uh, ini jani hidup terus arung jeram né gitu. Nama genep-genepan besakti-sakti dah mau jani to. Yang cuma ngelah kéto pertigaan, isi pelinggih bedan batu cenik gitu. Dohani man bansos. Niki polih hibah niki gitu. Wah, langsung jalané nyupitang, pelinggih ngedénang, mimpas kéwéh. Akhirnya Ida Betara lécét liu. Lah bémperé makosot di muka pelinggih itu. Bin kepéh bedik karang manuk ilang, bedik dadi karang apa, dadi to karang pitik apa ada to. Ilang cunguh to. Né montor apaan sada kesrét. Nyén sebenarné pelih Betarané sing bisa mimpas apa supiré sing man SIM to. Anak tua-tua leluhuré pidan, yan da kudiang-kudiang pang nyak kéto gumi bae tetep gitu. Jadi kita luar biasa. Ngosang indik gumi Munggu, ngosang aduh Dalem Wisésa. Nyalonarang ugané. Bin tiang ajak ké ngéngkén sing nyukuné ajak ké mai di Munggu gitu. Dulu nyatuang to sakit nasé stres udah kira. Ku gedeg basangé pilkada ugané onyo bangsa gang PKK 480 KK to. Dulu lima milih. Gedeg basangé jeg bén nasé alih PKK né buka sampai cawatmu buka. Ini di balik jumah bécai sing nagai kemudian milu politik. Kita menjadi orang harus pernah dicoba pang taén nyoba pang sing bobo berbicara di media sosial tetapi tidak berani mengaktualisasikan, pocol. Lakukan saja, masalah berhasil itu urusan belakang. Nah, kalau taén makanya mani kagét mati maluan ké di suarga takonina budaya gini ngapa budaya gagal ah. Yén tiang berhasil ugané no amat ya. Kuda di Munggu ngupah iraga. Isi raga yén tiang kan ini berhasil, kija-kija ngayah pasti ngaba lengkap. Sound system ngaba, gamelan ngaba, wantilan ngaba, kayang penonton bisa ngaba. Ampun, Mangku. Bagaimana? Berhasil naik? Masih kosong? Gagal. Sampunang nyindir kénten. Mana dan dados jeung mangku kénten. Orang hidup iraga jujur, orang ya satu-satu yang kerjaan ini, ya inget-ingetan perjalanan itulah perjalanan sang waktu. Nakal dadi apa sing tawang, nakal kéngkén sing kenepan, ada di paling ngorta kekesemengan, bin maniné mati. Ada di paling gelem di rumah sakit, ada kama mati, bin hidup to. Nyakitin bin. Hidupnya nyakitin to. Mau 10 segini, man nota belanja, stroke. Ya ngoto makané. Oh. Masaut sing karuan. Mandus pandusan kéngkén jenak ngabén. Mandus, mandus. Orang hidup sing karuan, mati sing jelas. Karena iraga sing ditagih. Makané cerita di Bali, mungkin iraga ngajegang gumi Bali, mendasar seni dan budaya, mangkin Bali mulai suba soléh-soléh. Pidan tamu teka ka Bali ngalih seni dan budaya, to tamu berkelas to. Jani tamu murahan to. Mahelm sing idang, meli helm sing idang. Nyéwa helm sing idang. Wah, brak brak di jalan. Yén to koné bakat uyutang, orang iraga merusak citra pariwisata. Yén to pelihang orang iraga sing bisa nyaga tamu. Makané kéwéh jani. Pada cara makurenan, anak luh to gitu, pelihang sing dadi, asal bayu ngaku pelih, sing ada nyak disuba keselek ngeling. Terakhir ngambul. Luh to, tiang ngelakunan gitu. Asal bayu pelih bénapa, pelih to bu. Mungkin kaya mana né, nak ini. Semalu bu né. Boleh né sing galas to bu né langsung kini. Akhirnya mana né bapa sing nawang to. Ngapa kini dah bang, situasi kini dah bang. Ka pura to ka pura bukan pilkada bu. Tumbén dia ngajak kurenan suntik vitamin C pang 14. Mana matakon apa Sengap mana istrinya ini merokok to, wah, kelau. Aba ka salon suntik vitamin C, kapilin masih nyuntik, dia bener ngenah itu suntik. Mau ngenah, mau suntik. Pang 14, suntik 14, kayak putih. Sudah bulénan benar né. Nah, kadang yang kampanye peteng-petengan aja, pang saruan abedik. To ngoyong di bucu aja dong. Di bucu nyongkok ini. Sing tawang kurenan iraga né teka bawa kopi né. Pak, pembantu né ké? Nggih, pembantu to. Nak jaman jani yén pelih bén ngadu. Mana iraga jujur to? Yadnya jani gaé yén sing bener bén ngaduang yadnya bisa yadnya masomong-somongan aja. Karena ngomongan bakti kéngkén, yén bakti saja bakti, pang seken bakti carané kéngkén. Setengah dari penghasilan harus kita sumbangkan dan haturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa bagian dari asih punia bakti. To, asih kéngkén, nepuk dagang beliné. Asih to. Punia nepuk nyama-nyama, sumbangan lewat dana punia. Baktiné apa ané nyidang, to aturan. Nah, ini kan praktis gua ini. Modalan jeruk sikuan dia modal, lu modalin to. Usah desa Prajapati. Beli larutan besik. Pocari Sweat besik. Misi Teh Gelas sampai né Ale-Ale. Rangkai dadi gebogan. Aba ka Mrajapati suba jedok. Berangkat di Mrajapati, marérén di pos kamling, kisidang posisiné kan. Pang baru nak gebogan. Tukar posisiné, yén suun. Pah. Mapunia lantas sérét. Krék, krék, krék. Sékét krék tasné. Suang punia. Tes. Mali. Nyak cara sangan to panak liak Ratna Manggali. Kayang mapunia ngrémék bungutné. Tulis aja, Pak, tulis, Pak. Saya ikhlas né. Ané nulis sing ikhlas. Masalahné apa, bunga emas to madedel di nasé misi kungkungan nyawan to. Wah, bunga emas né bawa kompréng, kompréng, kompréng. Cara kang di batu rukun ngaba nang jero gedé to. Bungané pasti cara bungut kang gitu. Lambihan né bedik. Bunga emas to. Magelang India 14, 14. Oh, yén to man. Ya, ya, menék bin pok 2029 berarti. Lewat PDI. Berarti lewat PDI lewat tangan. Ayo. Jadi kampanye mangku di. Aku mula banyol mula. Ini kemudian aku jangan ngode kaki jeki. Ring menabuh. Urusan. Kiap. Kiap, raga kiap masih. Mau ngayah saja mesti mangongkos gedé. Ih, naik. Ya, salah kali mana? Bagaimana TPS-nya? Ada pemilih? Tinggal. Kaki, kaki. Kepadang limané, tindak-tindak ang mati sepang sing. Mengejak aku asam, lamun asam urat. Adéh, seger aja bayu. Jani nak berangkat mau? Yo. Rékrémasi. Aduh, Pak. Bapak. Dong opak né. Betua kéné dingeh ja ortané. Gén malantik kaki sing idang kemo. Nak matin sing ada do uliané nyén suud matimpah. Engkén Bapak sehat. Gagal. Hah? Gagal. Ya, ih. Gagal. Buung malantik. Segan, Pak. Kan bé ngaé jas kal buka, jadi jas hujan. Si Pak. Bén. Aja tepuk kaki poton ci di, berarti dadi kaki maci jani jak Pak. Kamu kaki mamaci jak Pak, mapak jak ci ka apa ja kena yang orang? Péjaeng gaya kan, kuwi di pempat Kediri poton ciné kéné to. Apun nyet ci ka nyelak né nyelak jit. Sing bukan ngurin semetoné inget coblos. Dikéto-kéto, ai sah ci. Penyakit jadi kena. Ada misi ngwalék, bén. Sing ja ngwalék. Kalau kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda. Ah, teori gitu. Ada ya? Kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda, itu teori itu. Ada gitu. Kegagalan itu adalah kesuksesan yang buung. Engkén sehat, yang penting seger sing kéto nah. Tunggal asam lambungnya kumat. Hah? Asam lambungnya kumat. Ajan keto basang ci piratung, engkén. Engkén ja cara katak betak, engkén genang ci. Nyangket-nyangket. Sing ja keto, untung ci sing dadi wakil, yén dadi wakil apa men saluk, engkén men ratu potong ci cepak. Cara celuluk genang. Lah, kaki luwung san potongané lho. Ising somong. Pidan kan gedé bayu, jani sing tua rongkot, be pidan gedé bayu témok encén bolong. Ya. Be kadéngki aja. Kadén ki kita pidan kon gedé bayu kurenan timpan cen beling. Ngomong ci sing dadi nak ngomong karo kita. Apa orang ci maro, asam lambung? Asam lambungnya kumat. Eh, nyam kéné awak ci tu. Enggak nyam-nyam. Timbal kita, Pak, usut-usut, jam lima ini ada yang usut mati. Liang tu mirip kena cimen kaki mati ya. Sing je liang. Buung mati nak beman mati urén mulih ngajang sang sarudarar marat mo. Nya? Sang Suratmo urén mulih. Kena aja iya. Boboman mati, bomenit. Boboman mati. Kal kijo nih? Kal pani matémbak, pani. Ayo ini. Oké, Bapak lain. Cok aku témbak nak ini. Tidak ada nak cari kita lagi belanja pipis, Bang. Ai, ai, boman mati menék angkul-angkul. Boboman mati lu. Jak duo nak konéng kaki. Woi, Ki, apa alih mai? Ketua kaki. Oh, dia pulang-pulang mana? Mati ketua kaki. Mulai lu mu, suargan meréhab. Oh, nama nibah. Titi ugal-agil kelubah aku nih. Dadi jalan tol. Jalan tol Beli Mandro tu. Bungut ci Beli Mandro. Ini lucu tu. Bali Mandara, Beli Mandro. Dadi mesti lekotok ci calon wakil kéné. Mana tepuk jalan tol Beli Mandro telah mati lampu dia tu. Betul tepuk petani jalan tol Beli Mandro gitu. Bali Mandara. Oh, gitu. Obat asam lambung gampang. Apa obat? Wénten semeton riki ring Munggu asam lambung. Eh, dini bedek. Yang madué asam lambung kaki maang resép, nggih. Gua banget pil-pil ya dokter itu. Pil apa? Pil apa karena itu? Formalin apa karena itu? Artiné obat herbal, obat Bali. Obat herbal. Wow. Bénjang ané madué asam lambung catat, nggih. Serius nih? Siapkan. Ki mantan kéto. Nih, bu nganggu kéngkén ki sih. Serius? Men sing kaki malu neng kena ngudiang bani nyobiang ajak semeton di Munggu. Pelapah malu yéhé. Oh, pelapah yéh. Pelapah yéh di panci sih kata ya bang rodok. Hidup kompor ya? Hidup pang liat. Tekuk kan nah cinta sama. Alih. Ini nawahnya pelapah yéh. Ci sing nawang pimpinan tertinggi aja nih, jejak cembong cinta sama. Oh, kaki pimpinan tertinggi di dunia sekubu tu. Bungut ci sekubu. Dini ngomong sekubu. Sekubu tu, sekubu khusus budaya. Onyo né masalah film Lingga Yoni kan. Semenga mara buka apa 28. Petawa kiki, petawa kiki, né pimpinan tertinggi. Segera aja bagus. Aja, jadi sekarang niki nggih, bénjang. Obat né, yéh anget gén. Yéh. Yéh ento inum. Sing yéh anget, jani jemak jeneng mesti soroh bebungkilan. Soroh bebungkilan tuh modél isén, bungkil kunyit, cempako. Bungut ci bungkil cempako. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Isén, kunyit, jaé, cekuh. Iséné lebin, Dik. Oh, isén lebin. Aw. Oh. Boyong rodok ya tengo di panci ya, ditu masuk bedik wangén. Nggih. Kuangén, kuangén, kuangén mebakti. Eh, panak semal ciwé. Dekat tengah singén. Orina bener-bener bes kena. Wangén totonén, sonik ni wangén. Parfum. Ada. Parfum. Nih parfum nih, parfum nih. Aja parfum. Mana nih mimi itu ke kapur barus. Soroh wangén. Oh, wangen. Baso nih, baso, baso. Nih, mimi. Ngorodok tengo kadi raso yéh di panci sih kéto yo. Oh. Si duri mara masuk babaan. Babakan polé. Sing. Babaan kulit bé céléng. Oh, terus sing pada asam lambung tuh. Kuah tuh kuah. Kuah. Luung mau kuah bungut téh. Wangen. Kunyit. Gedang coba sang kaki ben ngenang-ngenang. Kaki tua ke tuangki. Eh. Ajan don. Hormat nah beno ngajak nak tua, men sing ada jelema né napet sing gumi luung ci jani-jani, eh. Sing ngajak kaki cang hormat, ajak reraman cang jambati. Men sing ada jelema né ngudiang ada reraman ci, eh. Dadi bisa ngomong kéto. Iya, sangkalan hormatilah orang tua, kadén kéto. Mana patén ci gumi luung ulian jasa jelema né. Serius? Yé, Belanda teka mai jelema né nglawan. Belanda, Belanda né. Belanda mai. Belanda ané ada pedaun né. Belanda. Tu ada jual lawar Belanda gitu. Eh, bodong. Belanda tu, Belanda. Belanda teka mai jelema né nglawan. Us, eh. Teng sing juari ngorto né kéto-kéto. Jepang kudang Jepang apa sekibulan pidan. Hebat mun kelewang. Nih ngapas Jepang dah umah. Ke Jepang, Cen. Ungkul-ungkul genténg. Mana di pakan tu, jukut tu, jukut. Jukut, eh, jujut, kukut, jukut. Lu mungkin mau cima pelit nih. Nyén ngajak balang sangit mainnya. Tuh, kéné-kéné gén modél. Ini soroh pergina né sing payu gén ngajak. Tu jeneng ci ba jelék né bin jelék jeneng. Luung jeneng ci cara busung lapar ini. Sing cara busung lapar kan. Eh? Kan nepuk temuyuk mesemprot. Kaki. Woi. Matimu, matimu. Ajak dua nak, ajak dua mati cainya ngabéna. Ki kan berdua. Né ba imang bangké. Mo, itung i ba ajak dua mo. Ngiloin kinage mati. Lain. Ya. Dejek kan nah sini. Ba kéto anggo do sekenang yén ba kéto munyiné milu kéto. Ki, ba aja cang mati. Mati, Néng. Mati. Ulé dija? Ulé ditu, Sang. Dija tekané soroh kéné-kéné. Né ba celepang ke pancian yé kerodok. Lablab nas, nah. Apa to, Mamah? Ketuk kenceng nah cinta sama. Halus nak ngomong, Ki. Aja ningal jeneng ci gén kaki cek jijik menodong. Jijik. Jangan benar, Ki. Eh, jangan salah. Jangan benar. Ci sing ngerti apa, Ci? Nak tua né. Nak tua né. Lah ngomongnya nak tua. Konén lekad ci ngajak mémén ci jelemané ba dadi pergina. Mémén ci kaki memitrain nang pidan. Bani kaki mitra mémén cangé? Ngapa masih bani né nak kaki mau playboy kelas kakap. Dah aja jelema Jumat gedebong bolong engsap kan. Oh, bener. Mémén cang sakti. Dija sakti mémén ci, mémén ci biasa tepuk cang. Seken sakti bisa ngeliak. Mémén ci. Ah, mara bisa nyoda di helikopter. Serius? Serius. Dadi tawang ci tepuk. Kan ia mebalih TV kéné di ruang tamu negak kéné. Oh, negak begitu. Mémé ke tengah aja pules, ba peteng kéné bangun. Aduh, kéto, dadi helikopter méméné kéto, Cang. Sing helikopter da, mekekeh bangun da, sing helikopter da, kadén sing helikopter. Eh, sing helikopter, mekekeh bangun méméné kéto. To adané asam surat, asam surat. Asam susat. Asam susat. Aduh, Ci belok saja, Ci, jak dua dengan tuku sap. Ci, ci, apa? Sakit batis tuh kurang. Sakit batis, badan mati, mati. Wah, sing apa, Ci, ya? Eh, bin mani, Ci, ada kijau. Sing ada kijau. Sing da ke samping, tuh dia main. Sing ada kijau. Bin mani ada kijau. Kalau mudian. Sing ada kijau. Mulai kapan ateh nah? Nah, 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 nah. Kelepotan apa ngote? Coba, coba sangka. Mamunyi nak milu kita. Mani ada kijau. Saya bisa munyi kita? Bisa. Bisa coba, Ini caranya. Sesep karbit. Mau keplak, bungut téh mau keplak. Sesep apa sing tawang lemoné neng. Ya, gitu. Dadi sing ngomong ajak nak tua ngawag-ngawag. Alusang ngomong ajak nak tua, alusang. Nih, engkén, engkén halus, halus ngomong. Halus gitu. Jadi sing ngomong gitu. Karbit sesep. Wéh, karbit kena sesep. Karbité sesep. Meledak bedik bungut cika. Orang ci meledak bungut cika. Betén mekisit bungut cika, otak kecil. Bungut apa mekisit otak kecil? Yén bo misi kak di jené ci. Oh, dadi sing orang ci bekak kak gini cicing gitu. Ci masih lengeh kak. Si kutak bungut cinta sang. Bos, sing tawang itu. Belum saja, Anda tidak tua. Karbit bapakné sesep meledak apa bungut ni? Kita. Wéh, yang meledak tu kan gedé. Tuar. Kamu keplung ada ni. Yang mau keplung sih itu. Mungkin. Plung. Oh, gitu. Yang meledak. Meledak. Gue tunjukin mana karbit mas sesep. Gue tunjukin di perempatan Kediri. Iya, mujang kéné. Mujang di pemprat Kediri ya. Perempatan, pemprat, pemprat. Cek, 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 cek. Sing tawang. Sing. Iya, kéné di pemprat Kediri sing tawang. Sing. Ya nyelek dia cicing. Sing tawang. Ada kéné di perempat Kediri ya. Calonné gagal. Nyén gagal tuh nih? Ci gagal, Ngap. Sing, saya nak milih. Cuma ini nggak main ci ngelah suara. Palingan main cuma bisa nak milih tuh. Kudo man suara cuma? 400. Oh. 400 man suara. Ané milih ci kudo? Ané jak milih 12.000. 12.000 empat. Keliu sajan sing milih. Kuwi ya, Jang. Gua langsung pesuang di grup merajan, pesuang. Bubarang grup. Merajané sepak. Merajan sepak. Betara berarti sing memihak jaki tuh, usir Betara ance. Padahal, padahal kéné. Jalan nih kéné kéné jaki bergaul apa tawa aja mau lelasan ini. Sini lelasan. Nih. Mangku di nungguin. Ayo nepuk mangku nguntungan rené. Oh. Nih. Iki lah dang rené. Ya, mari dia, dia. Mau keplung krébék. Oh, lah, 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 terus langsung nengok. Tuana, matiang, dipe, matiang. Langsung martabak, langsung kéné bangun, oh. Ini Betara. Kau kéné Betara. Oh, dong cintaku. Dong, jero tuh, gan kéné tuh, gan Betara. Sing. Sing kéné, au, kéné. Pe sing tawang. Tawang apa sing lemoné? Aja. Oh, piyé, cang borén tadi mangkut lemot lemong, cié. Antam cang cipenonyén. Bé, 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 bé. Teng untuk mangku mereka. Bé. Eh. Mimi, main, main. Kita Betara lewat? Kita ropot. Terus memargi. Terus, ini gedé saja nyonya mana po? Aduh, ah, jiji. Di ngumel aja pasang kaki ngenot jeneng jelmoné. Mekelé-mekelé cang kita ngemem cilingis gas ngomong sih. Misi babaan kulit céléng. Tekuah, tekuah. Terus me lu nya. Oh. Nya, kalau sudah nepuk, ingkén kabaré? Monian kan. Be sugih jadi ngoyong di jumah ké yo. Gaya ahli kekerén, dingeh oto Panjul sukses ngelah toko elektronik. Ijo. Eh, di mana kapal ini sih? Wacang pesunel ya. Nya munyi gitu. Nya kapa-kapa munyi cenik nengon ngelegai gitu. Ah, anu ngelegai. Dak dia pasang kaki. Ya keto muliman mangku misi putu. Dak dia pasang kaki. Kan dia di. Oke. Duh. Enak-enak. Jang ciborin, dong ngajak lemu tua nih, lemu tua udah juma-juman stres nih. Emang bangsat tuh tua tuh. Stres aja. Apa orang apa raja. Jadi gua dengar berita kali di Penatih. Kan nongkrong ngayah di Balé Banjar. Begitu ngayah Balé Banjar ajak kan di keliangan nih. Ajak 400 di banjar, tedun asé teko. Begitu ngayah di Pura Dalem, sedé teko, deg basang punyel di Pura Dalem. Iya, anu nyel Pura Dalem. Onyo teko, kayang pemadam kebakaran, kayang wali kota teko. Iya, gara-gara tuh. Nyén? Nih lemu nih. Tidak. Jelemo kéto béngkok, nak tua nih. Jelemo, jelemo jegég ceng nah sini. Halus ngomongnya tuh, ané halus sama polone. Kaki. Engkén? Jangan kita ngingkit. Apa? Ngingkit teng bungut kié. Aduh, Ten. Balang sangin ngejitin bungut somo. Gue tunjukin. Aduh, Ben. Yo ngawag-ngawag aja tuh mau sakti nih. Bisa ada di helikopter. Ngumpul liak jumah dan cinok dadong kiba is the best in the world. Nanang nih kan di kerauhan ya nino. Mersatu bisa ngeliat yo beket dadong kurang kaki beket ketua DPD liak Denpasar Timur. Serius? Sengenang-enang ke dadong é. Iya kajang kelioné nyebak mulai. Gitu. Tadi kita ngeliak di jalan juk nas ngajak polisi ya. Tadi bisa. Dadi montor sama samsat long tiban. Karena siap gabung nes. Bu adul ya gitu sama samsat. Ngenah-ngenah tuh, ngenah-ngenah. Ngenah-ngenah jadi semua di macam-macam jadi. Yang tadi yo halus-halus nak yo. Hah? Ten dadong kaki ketemu jak bapan cangé. Dari kaki takon yang ciri, nanang ciri jo. Bo mati. Ih. Bo matanem, nanangé. Bo matanem, kayang kejani sing mentik-mentik bo. Nanang ija? Bo mati. Bo mati. Bo mati. Oh, waduh. Nanang ki bo mati. Mati masih bo. Nanang ci kan nu stroke. Urin mati kali. Wes aja wé. Pang kéto aja nanang cang itu. Pang ngidang reuni itu. Ah, kéné carané. Dia ba mati. Nanang ci ba mati. Ba mati. Ba tanem. Ba tanem. Sing nyak mentik. Sing nyak mentik. Nanang cang ba mati masih tanem, sing nyak mentik. Nanang ci kan hidup nu, tanem apang énggal mentik. Ah, coba kan nanang ci nu hidup. Irané mati tanem sing nyak mentik. Ané hidup tanem. Genang ci jelék kalau petan ci sepet-sepet. Éh, bojog ci wé. Ih, lutung kaki. Ajan seger-seger mak lekad hidup mati-mati sing dadi tagen, Nang. Jani seger yén mula gumanti kemo jak mati. Nyén? Nanang cié. Bo, bo kemo. Nang ci mesti. Boges 2021 wé. Cang 2009. 2025 né 12 panganang yo wé. Ini serius aja ya, Pak. Pang ngidang reuni gini kan sing setiap awal. Seger, jumah nak seger. Sing Dor nak sing dadi beno kéto. Sing iki ngelah nanang, nanang kaki bapan, bapo jumah anggo nanang. Oh, dadi gitu? Dadi. Kén cang sing ngelah nanang. Nanang kaki yang nganggo nanang. Dadi kéto? Kén cang sing ngelah kurenan. Kurang iyo silih. Dadi silih. Cepok genjang. Bangilé bungut po. Saya ninggal mangku manyu den. Ngayang-ngayang. Ci dot manyu dan ya apa kengken? Aduh, nyonyo jemaka. Engken? Nyonyo sakit ne, Pul. Kenapa? Mikirnya men, ada, Pul. Eh, cicing. Dija ada muani belegeran men? Yén ada deh cewek cara ci, jijik kan. Aja men luh ke jenang cara cai, aslam kuku kaki sing nafsu ningalin jenang cie ratu. Jangan benar, kaki. Jangan salah. Jek ewah jangan caneng jelema nenen dina badeng-badeng enci munyi dia. Mula agak konslet semenjak ngayah di Kurung kena krebek nyabat angklening. Oh, dong ci dong raga mangku kena klet gedar tu. Wah, madi dia. Sok berapa aku doang kan yang. Mani sing ming lene. Kok peluh pidit pesu gas tu. Ah. Kok peluh pesu gas cek-cek tu. Kena krebek keruk tu. Klet gedar. Tuh, Bu. Apa? Klet gedar. Aduh, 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 ngomong kéto. Aduh, jijik. Mekelo-mekelo seken nyakitin ci subuh amamu. Hati ini mau nyakitin. Jelema ni kan mula jelema semenjak kena kejadian kéné tu, apa adan kejadian nyabatan klening tu, mula kéto agak angin-anginan. Mau sama pidan nu nénén kan baang bantuan ajak Pak Bupati Badung. Aja. Oh, gua ngabén masal tu kan langsung baang bantuan. Apa? Ngabén masal kan apa bantuanné? Pengabénan. Tapi kan gua ada mewakili bapakné. Cang bebanga bantuan pipis banget, bak, wéh pipis. Ci gumin ci sugih. Sing lah pipis gumin ci. Peken gén ci nyilih sik cangé. Dija? Peken Badungé. Apa orahang ya? Peken kono ci nyilih. Peken Badung. Ya. Ku nyilih ya. Nyilih ya. Nyén ngelah tu? Cang benar nih, kalau ditung ya. Badingah, badingah, lebih sakit bangké. Peken kaki nyilih kéto. Ah. WC ci kalau mau benin, benin naman. WC ni cén? WC ci ni misi pintu gebyok. Dija ada WC misi pintu gebyok? Kaki nyilih WC ni misi pintu gebyok. Sing ada. Mara tutup gebyok. Ayo ngagam ci do. Wo gadaan itu. Sancing. Sel sing misi adaan itu. Tancing lah ku peken. Nih boyok kan Badung tu nak itu saling ngakuin, ni nak sing gelah, gelahang Badung peken mriki kén cang lah bidan. Silih ci, anggo ci terus. Adi bisa cing lah, taén sing tengah adan peken Tabanan tu. Ci sing nawang cerita ci, peken Beringkit. Barang sih ya mai ya kurang gelem. Nyén? Cerita. Ya gelem wé tuni, Tut barang mai Tut, ai cang gelem bukan wang lah kéto. Silih bungut kaki laden kok nah. Bungut cangé silih. Au. Aduh, ah, ah. Sontol cangé silih. Da keras-keras. Nih aja. Aja. Mai, mai, mai. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Pokoknya saya kata cang bisa siat aja aturannya po. Nah, ci masalah. Ya udah, cang belasang ci. Adi jek puter nancak pernah jelema né nih nah. Mai, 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 cing. Eh, mai. Panjul, Panjul, ada Panjul. Panjul nyén adan cié? Panjul. Nyén adan cié? Panjul. Panjul. Beh, Panjul, mekelo sing taén tepuk, ingan seger. Gedé emang bayué. Orang-orang seger-seger. Seger, seger. Leman-leman iyané orang, seger-seger orang. Seger. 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 Gitu nang gedé emang ya. Igis nadé man pesanas jadi ke dokter mangatus tesen. Gue nang ayah nih. Murah, murah ayah. Orang aja murah janur udah ngomong pis. Ini murah janur. Nih, nih jeneng kakah tuh kulit nih belah-belah baé sih. Sing murah janur ada tuh. Nyen? Murah busung. Gaya ada wah kene, baru kletek baisne kedek. Kah kah kah. Borin bedik nggak besah telek potong benur keketo. Uap bais gua malu ban usam keketo. Coba nih. Kurang nih bensi, kurang nih. Wis sariawan batis kurang. Belah-belah. Awak sibuk, tumben orang ci sariawan tuh pegawai sepa bisa bungut ci kelepotang tuh. Percaya. Orang yang ngeplotang bungut ligat nih. Klepot kita ngeplot, klepot. Pegawai sepa tuh. Pegawai sepa tuh berarti mikit-mikit. Biji-biji. Pengen. Makitanyé cang nih Tuhan Baygon jelema. Borang ki bareng kaki ngenot gén jeneng jelemané cek ngencanang jelema kéné-kéné gén. Met alus ngono. Cing ngurunguang. Ci kaki. Kaki ngurunguang né cang lapah ya anget, kadangin cang bungkilan. Pasti ci menak Betara Wisnu né. Ijo. Kemong. Sing ada menak Betara Wisnu. Cikal kijo. Mo. Pasti menak Betara Wisnu. Sing. Ngujang? Ngalih jinah. Ngalih jinah. Pipis. Dong ngomong pipis dini. Tuh lah, aktif nah, aku ada sing, sing ada mabayah. Sing ngomong pipis lah, kagian. Sing ada mabayah, sing nih. Semua bayar, aing. Aduh. Rah janur orang man samas. Sama anu nih, ini bener nih. Sing orang sing mabayah. Makadé sing mabayah cang mulé. Pilkada bu kalah mabayah. Sing kéné. Nah, pasti né, ciné pasti né. Né pasti busan maan biar sekan. Sama sing kénkén né, sama sing kénkén. Sama sekali sing mana po. Wah. Éh, itu mulai, itu mulai. Éh, éh, Ngap, Ngap, Ngap. Pipis totono bukan segalanya. Timpal pasawitran to né utama. Sing kéto, naé? Bedinga. Engké. Pipis to bukan segalanya. Timpal pasawitran to né utama. Busan nyemput cang kéné ya. Engké ya. Raga né ajak main né kuda kira-kira bayah? Nek dini luung mau kudus bungut, pipis to bukan utama. Iku pang nenek kedeng. Nenek Cipang jejak cenah Cipang. Gaya aja awak selem dengas gitu. Di kénten caranya mapayas tuh. Kok bisa kayang bohong make upin? Sing di ah, nak bohongnya mula selem. Yén selem, yén selem sing monto putih naé. Putih orang. Putih dah itu. Masa putih? Ah, putih puan buka katé. Dong ngomong pipis lah kadi awak sesai mai. Mara kadé ditu apa sekonen raga kal pesu nunas ica ring Sang Hyang Taksu malarapan antuk pejati. Pejati apa isiné? Baas, pangi, tingkih, nyuh, daksina, duur daksina misi canang. Oh, iya. Duur canang misi sesari pis bolong. Oh, pis bolong. Liu, liu. Anggon netang 5 juta. Patuh gén tok wék kaki. Dija mikir pipis, iraga masawitra timpal ngalih karbité sesek. Ngapa meledak puk? Nang ki, bedinga. Engké. Guminé gerubug. Ajan. Semenjak Pak Bradah tidak lolos. Kunci Pak Bradah. Ini mana sing lolos Bradah dan lulus ya. Yang mau awak-awak iba mamunyi pang sing nyampah. Ida nak maperagayang sang madwijati. Nyé. Ida bega Empu Bradah. Awak-awak Pak Bradah cara ngaukin nanang ci Pak Bradah. Dané sugra titiang, kéto nak matur apa kadén ci? Dané Ida Empu Keruyuk siapa subukan? Main le mulai cakap kepekan. Nyén ngelah gaé ini yang ngadé lagu ngadé geno. Betul nah. Jani tugas iragané nangkilin minakadi Dané Gusti Patih Jagal Mangsa pamekasé dini di jagat Lemah Tulis. Gitu. Mirip. Siapa Empu Keruyuk? Kukuruyuk. Oh, dua tengah. Nah, Jawa itu tuh. Siapa bojog galung?